Teinū pergūbusis prei apereīnan stwi, madder subban pannu degga, mes nika ni bēimai segīwusis. Stesse paggan etkūmps ast stawīda magiska atmosfēra. Tēr sīnda zmānes, wissan ast ni grazzu, tenēi mazzi būtwei be ainuntkawīdan aktīwan bētan, ka nika prei palla. Teinū dirēimai, kwēi bēi Kriwis lizdēika, ligzdēika, be kwēi ast Kriwjas ligzdēikas ligzdan. Kriwjas ligzdēikas ligzdan. Stwen zemmai ast appi. Stwen ast drawē. Zemmai ast appi. Pjausis, be dirēimai, kwēi ast ligzdan. Ligzdan ast stwi. Ka swarewīngi en zaljan ketwirtikan? En zaljan ketwirtikan swarewīngi ēitwei en dabban be waitjātwei sen garrjans, sen stabbans, adder prawerru nadirītwei kīrsa pergimmans, kawīdai mazzi perēitwei prei tēn, be spārts empīrts dirīntjai waitjātwei sen zmānins, tēt dīgi sen pergimmans. Beggi nizināts zmānins īr mazīlai būtwei pergimms iz kittan swētan, be mes ezze stan ni waīdimai. Tēt dīgi stwi prei apereīnan mazīngi widātun, kāigi degga swentan pannu. Niwīdaminai degga swentan pannu.